E mwan mon krwar ki mon'n fer en travay senser, onnet, mon'n travay pour Sesel. Mon pa'n travay pour ranpli mon pos. Mon'n travay pour mon pei, mon'n donn tou pour Sesel. Mon annan 57 an, mon panse ki mon ankor annan sa lenerzi, sa kouraz, sa lentelizans pour deservi mon pep e Sesel. E mon osi, o fon mon leker, konnen ki avek mwan alatet nou pei, pep Seselwa i dan bon lanmen. Se sa ki mwan mon krwar. Akoz pandan sa 3 an, mon'n demontre, malgre tou bann difikilte, malgre tou bann kalomni, malgre tou persekisyon toulezour, mon'n gard mon focus, mon'n anmenn sa bato Leta, e lannen prosenn mon pou anmenn sa bato dan por, e pasaze i ava dir ki mannyer zot ti satisfe ou non avek kaptenn. Me kaptenn pou anmenn sa bato e pou met li dan por. I ava dir zot prosen desten ki nou pou pran. Sa, mon annan gran konfyans. E mon krwar ki pep Seselwa ki lerwa, i ava fer e i ava pran son desizyon. Mersi.